Begits mo? Begits mo deh. Begits mo pale deh. Begits mo. Ada, ada anuna, weh. ASMR ki. Suara kerupuk. Kalian ini tetap penasaran suara kerupuknya Alwi kalau ngunyah. Ndak boleh begitu toh. Anu ki orang, ngecap ki, ngecap. Ndak boleh ribut. Ndak boleh ribut kalau makan. Tapi ada makan, anu, makan orang kampung. Ada tuh kasiannya kalau makan di depan ta. Sambil na makan, tapi na lihat dulu makanan. Pernah ka begitu. Kayak ku bilang, aduh. Maksudnya? Biasa. Iba ya, kayak nu tau ki, biar. Oh, kalau anu makan lah. Iya. Misalnya. Dia makanan, baru aku bilang, aduh. Weh, tidak. Ku klarifikasi, karena saya begitu caraku makan. Begitu caraku. Saya, ku pilih yang mana lagi ku gigit di. Begitu, na mi itu ku kasiang, ih. Ih, gimana nu kasiang? Maksudnya kenapa lalu nu pikir? Ih, karena kan beberapa toh bagian kayak, ini kan daging ini. Mau gigit yang ini, ku pilih. Jadi yang tidak ada dagingnya? Kayak misalnya makan ki nugget. Iya. Nugget toh. Sudah ku gigit. Alhamdulillah dapat ka nugget. Ya, itu ji tadi. Itu ji memang, anjing. Kalau saya kosong memang yang kayak makan toh. Saya kok kasihan nih. Karena di kepalaku na kayak, susah na pasti na dapat makanan begini. Minta maaf ka, minta maaf ka, minta maaf ka. Astagfirullah, orang kaya, songkol. Sakit ka. Songkol orang kaya, orang kaya. Jujur, dia sakit. Sakit ka. Terlambat ki tadi toh. Baru datang di episode kedua ini. Dia sakit. Puskesmas mana ko? Sudah. Dokterna dia ke rumahna, beda dokter. Sudah ya, ambil darah tadi sore. Hah? Tadi sore. Cek darah sama suntik vitamin. Di puskesmas, klinik? Di rumah. Oh, tantenu. Biasa tantenu kalau ada tante ta yang selalu kayak dia tong yang tau ki obat. Ih, kalau tante itu biasa suntik putih. Suntik putih. Tapi berapa itu kalau panggil ke rumah begitu? Dokter. Nggak tahu tadi, dokter. Tergantung. Dokter bukan ji, ada dokter langganan. Dari mana dulu pa kau panggil dokternya? Dari Siloam Lebak Bulus toh. Apa? Siloam Lebak Bulus. Siloam. Dokter betulan ji kah? Kenapa Siloam? Ih, pernah rumah sakit mahal anjo, no. Iya kah? Siloam. Tapi rumah sakit anu toh. Bukan anu, puskesdes. Ndak. Puskesmas. Ini tadi lagi di Siloam nih, tapi sebenarnya dia dinasnya di Mitra Diani, ada tempatku mantong di Jakarta Timur. Tapi jujur ini, berapa hari mi ki sakit baru suntik vitamin? Dua hari ma. Dua hari? Saya dari tadi masih tek, nah. Dari yang pertama? Minggu lalu. Minggu lalu. Ndak ada pi obat satu pun masuk. Iya, ada ji tahu kerupuk, ada ji kerupuk. Kesenjangan. Kesenjangan sih memang. Mundur-mundur mo ko, biar kalau maju ko toh. Apa? Mundur-mundur mo. Masih banyak ji frame yang sampai sana, sampai na lewati ini. Oh, bean bag-nya berarti yang kasih mundur? Iya. Ya, biar begitu. Iya, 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 kesenjangan. Apa dibahas ini? Apa di? Bagus dibahas. Selesai dulu ini sakitnya, ini sakitnya. Ini dokternya dulu. Kenapa, kenapa? Jadi dokternya itu. Dokter betulan itu, maksudnya yang di Siloam kah? Iya, yang bawa ki tas. Iya, yang bawa ki koper. Yang kalau sudah mau ko na periksa ditutup kamarmu, bilang ke orang tua, dia cuma setiap capek. Iya, tapi begitu betul, tak? Begitu betul. Kecapean ka bede. Makanya kenapa flu, baru kena virus. Ih, kecapean ko anu flu. Orang tua itu, paniknya itu orang tua. Ih, flu. Kecapean kodong. Kodong, anakku. Makanya tadi sekalian ka suntik vitamin. Sekalian suntik vitamin. Oh, itu suntik vitamin di mana disuntik? Di sini. Serius ini, jujur ini. Di sini. Sini. Kayak ji di anu, di impus. Impus di sini toh. Tidak, macam-macam. Ada yang di situ, oh, ada yang di pergelangan. Oh, berarti waktu nu panas-panas itu dikompres ko handuk bekas di. Dimasakkan dulu pakai air panas toh, tapi yang pakai panci yang kepo-kepo. Iya, kepo-kepo yang hitam di bawahna. Ya kalau disimpan ki di meja toh tinggal ki hitam na. Atau ada tetangganu datang lihat ko bawa gabeng. Apa itu gabeng? Ndak tahu biskuit gabeng. Apa itu? Bagea? Beda ya? Bukan bagea. Biskuit gabeng. Hatari. Oh, tahu, yang anua, hijaua. Yang kayak roti goreng atau? Bukan roti. Bukan roti. Roti kering, roti kering, pade. Biskuit gabing. Biskuit. Gabing. Yang bulat. Ini. Crackers. Bukan cracker. Ini biskuit Regal. Regal. Tidak, itu gabeng lain tongi, yang hijau Hatari. Hah? Ada yang anu, kotak ki baru ada gulanya di situ. Oh. Mana, Lebe? Tahu ka. Ini. Bukan Malkist. Ini, ini. Nah, itu Hatari itu, kayak begitu. Coba lihat. Oh, biskuit gabing itu kalau sebutkan ini, saya biskuit gabing itu ya. Ini Roma Malkist. Bukan, tapi bukan merek Roma. Tapi bukan merek, modelna Roma Malkist toh, bilang gula, gula, mentega. Biskuit gabing itu, oh iyo, kuingat mi. Tapi memang tahu yang di daerah banyaknya merek Hatari. Iya, masih begitu. Iya, saya juga begitu makan. Malkist ta'seribu itu begini tonji sebenarnya. Cuma yang terkenal ka di daerah memang Hatari sih. Hatari. Itu kayak warung sekecil apa pun pasti ada jual itu Hatari memang. Oh, iya. Tidak dianukan, kok. Itu biasa kalau ada anak kecil di Pangkep toh, "Ibu, beli Roma Malkist ta." Seh, seh. Pamali itu. Pamali, ya. Ndak boleh bicara yang tidak ada. Tidak ada di sini. Ndak boleh bicarakan. Ndak boleh. Oh, ini mau ka apa dibahas? Apa? Kado, kado. Sakit paling parah selama hidup. Maksudnya, pernah ko sakit apa nurasa? Sakit hati. Ih. Rapuhmu. Ih. Ini deh, saya bahas ini. Ini sakitnya, ini sakitnya. Tapi berapa hari mako sakit? 2 hari? 2 hari. Di rumah terus ko? Iya. Baring-baring ko itu, ada tamuna bapaknu. Kenapa i Renal? Sakit ki, panas ki. Kapinawangangi. Ditiupkan, ditiup badanmu. Tapi fun fact nah, waktuku kecil, dibawa ke sanro saya sampai ke umur 4 tahun. Karena sering ka jallo tengah malam. Gara-gara? Tidak ada ji, memang jallo. Najaguru ka bapakku. Oh, tentu jallo. Baru bapakmu itu bawa ki. Anu, sakit ki. Sakit ki. Sakit ki. Tiba-tiba benjol kepala. Tidak, tidak. Ini betulan. Dibawa ke macam-macam mi sanro. Jadi ada yang bilang keberatan nama ya. Kau percaya ko itu? Tapi saya sanro. Tapi banyak orang diganti namana gara-gara keberatan nama ini. Toh? Ini, tetanggaku lagi, nah. Tidak, percaya ko, dengar dulu itu dulu. Percaya ko tidak yang ganti nama itu? Keberatan nama. Kurang tahu deh kayaknya. Saya percaya tidak percaya ya. 50-50. Iya, 50-50. Ini tetanggaku toh. Lama anak kodong itu dia, meninggal terus ki setiap anak yang dilahirkan, dikandung. Sekalinya. Jadi setiap hamil ki meninggal ki? Yang anaknya, iya, anaknya. Ini beda ceritana. Iya, kayak keguguran atau apa, ndak selamat ki pokoknya sampaina lahir. Kadang ada yang sampai lahir selamat, tapi ndak lama ji. Ndak lama ji. Sekalinya beng ada anaknya baru, dikasih ki nama Sakka. Artinya tasakka ki, bahasa Bugis, tasangka lagi. Apa itu artinya lagi? Nyangkut. Oh, menyangkut. Akhirnya tasangkut mi itu nyawanya beng di anak ka, tidak jadi. Meninggal? Tidak jadi meninggal. Hidup ki sampai sekarang? Hidup ki, sampai ada mi anaknya lagi. Sakka. Itu ceritanya beng. Siapa? Sakka level 2. Sakka Reborn. Mau lihat madunya? Sakka Reborn. Sakka Reborn. Sakka Reborn. Tapi kau diganti nama dulu berarti, Renal? Tidak ji akhirnya. Masih ji namaku tetap. Masa? Kan Muhammad Yusuf Renaldi Bahar. Dulu ndak ada Baharnya. Dulu ada Baharnya. Ada lucu suntik. Berarti itu Ngapa ya? Itu, tunggu dulu, tunggu dulu, kasih keluar ki, anjir. Tidak ada mi dulu, selesai pi. Iya, saya itu sanroa. Ndak bisa ini kalau ndak diganti namanya. Anu, meninggal ki ini anak kalau ndak diganti namanya. 1 minggu lah. 1 minggu kemudian lewat ki. Digendong-gendong i Renal. Ya, lewat 2 hari biasa begitu. Lewat 2 hari. Pakai anak lompo. Ndak jadi diganti. Tapi pindah itu sanro. Tapi kau percaya ko dengan itu kalau ganti nama? Percaya tidak? Banyak temanku yang begitu nah, tapi saya tidak percaya sih. Jujur ka padeng, saya tidak. Dulu diganti namaku. Dia tuh selalu begitu, dia paling kontra awalnya tuh. Oh iya, dia pelaku. Ada memang dulu nama anu. Siapa nama? Siapa kata dulu? Itu yang di episode lalu na sebut ji. Nama pertamaku Abdul Suaki. Suaki. Oh iya. Abdul Suaki. Abdul Suaki. Dia Aki suap, Aki suap, Suaki. Sumpah ya, dulu kan Abdul Suaki. Mace-paceku itu di Enrekang. Orang Enrekang mi itu, kan? Bukan orang Enrekang tuh. Di sana tapi tugas mace-paceku. Ini mi, na kasih nama. Tunggu dulu, pas lahir, sakit ka, na gantilah. Ada, apa artinya Suaki kah? Abdul, apa itu Suaki? Ndak paham ka juga Abdul Suaki. Saya mi itu orang yang diganti namanya sampai sehat bugar sampai umur 30. Siapa yang bilang kalau harus ki diganti namanya? Maksudnya ada sanro? Bukan ji sanro. Orang umum ji. Kepercayaan Enrekang. Iya, di Cakke, di Cakke Enrekang. Oh, tahu, Cakke, Cakke. Sakit-sakit ko memang. Sakit-sakit ka bedeng. Saya begitu mi juga, saya sakit-sakitan ka dulu waktu kecil. Iya, saya mau ndak percaya. Sehat ka sampai umur 30. Ih, masalahnya dia disuruh ganti, sehat dia juga tidak diganti. Iya, di. Berarti waktu itu harusnya memang zaman-zaman inilah memang, di. Tidak. Tapi saya tidak kuganti namaku, sanro ganti nama. Oh, tukar ki. Tukar ki, atau ini diganti namanya, sudah diganti nama, suntik vaksin. Ya, ada biar ndak diganti itu namanya. Anu, langsung mau tadi suntik vaksin. Berarti sakit ko gara-gara belum imunisasi, bodoh. Imunisasi. Deh, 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 deh. Tapi serius, tunggu dulu, tunggu dulu. Imunisasi ko? Ndak ku tahu ki nah dulu. Ah, pasti, pasti, pasti. Begini ko bedeng, ada tidak bekas-bekas kayak ada, ada tahu, ah? Ada. Imunisasi. Campak. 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 Karena kan dulu imunisasi wajib nih, semua tanpa anu. Ada dulu triknya dulu di SD-ku toh. Kalau sudah disuntik, biar tidak sakit kayak ini. Pepe sanggara pepe, begitu-begitu terus. Oh, tapi memang harus dikasih begini. Ya. Supaya? Hilangi kayak, baal ki. Kebas ki, apa? Sebelumnya disuntik apa setelahnya? Setelahnya. Setelah. Hah? Sakit ki dong? Iya, tapi kan itu kayak mau menyebar begitu ngiluna tuh. Jadi dikasih begini-begini sama tangan. Anak-anak KKN ji dulu itu yang suntik kita. Dokter, tapi maksudnya perawat-perawatnya kayak orang kuliah ji toh begitu. Itu mi itu. Tangannya bekas Choki-Choki apa, nah. Kotor ki dong. Iya. Serius. Iya, begitu saya dulu waktu di SD ta. Pembagian biskuit. Dan harus ki. Susu Ultra. Susu Ultra. Bukan susu Ultra, tapi bagi susu. Susu Ultra. Tapi bukan Ultra. Bukan, bukan. Susu sekolah namanya. Masa kau bukan susu sekolah? Oh iya, no, dapat kita kan susu sekolah. Susu sekolah. Hah? Atau kau itu susu Ultra? Bapaknu kau belikan ko. Di sekolahku susu Ultra. Bapakmu kau bawa di kelas. Oh, ka Athirah dia SD. Tidak. Di Athirah, di ini juga di Bhayangkari. Kan di MBG. Bhayangkari yang, anu, guru, anu, gurpol, gurpol. Iya. Polgur, polgur. Polgur. Polgur, polgur. Yang polgur guruku, polgur guruku. Kan ada dokpol, ada polgur. Yang di Ampera, susu Ultra. Jakarta, karena Jakarta. Iya, kita susu sekolah. Tapi ternyata, nah, harus ki bersyukur karena bisa ki tumbuh dewasa sebagai laki-laki. Karena? Faktanya, laki-laki, anak kecil, itu gampang sekali mati. Karena? Gampang sakit. Tidak, serius ka, fakta betulan ini. Karena? Misal ada anak laki-laki, bayi baru lahir. Cewek sama cowok, serius ini, tidak. Mau cerita serius ini. Anak laki-laki ya, kecil? Iya, gampang mati. Kadiko bagaimana? Kadiko. Gampang ya. Habis mi kerupukku, aktif ma. Lagi. Nggak bisa. Terus, dari mana kita dapat fakta ini? Iya, jadi kayak misal, kalau anak laki-laki itu masih bayi, rentan sekali, kayak naik panas tinggi, panas tinggi itu harus ki betul-betul langsung dibawa ke rumah sakit. Dibanding perempuan? Dibanding perempuan. Karena? Ndak ku tahu. Tapi kan, makanya saya itu agak panikan ka. Fihandi? Coba bede ingat-ingat ko, ada tidak tantemu yang punya anak laki-laki tapi meninggal kecil? Saya ada. Jarang yang cewek meninggal kecil. Saya cewek. Perempuan. Cewek semua. Tanteku cewek. Cewek telah. Sebenarnya cewek kayak itu yang rentan. Saya cewek, tante. Pokoknya salah satunya deh. Antara cewek sama cowok. Iya. Itu jadi selesai. Cewek. Selesai mi argumen. Baru ternyata semua bukti cewek. Cewek kah? Tapi cewek betul. Jadi kan paceku berdua ji bersaudara, sebenarnya tiga. Ada anak tengah, cewek. Umur 6 bulan ya apa 7 bulan begitu meninggal. 7 bulan. DBD. Pace, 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 bukan saya DBD. Jadi dia beng cewek juga kau ini? Cewek juga. Anak pertama, kakakna pacea. Sakit ki beng, umur-umur 4 tahun mi kah, 5 tahun mi. Sakit ki, na ndak mau berhenti sakitna, baru mau beng dikasih pindah sakitna di ayam ka. Kasih pindah sakitnya di ayam ka. Baru ini ayam ka dikasih masuk di. Kutahu mi kenapa meninggal. Sampai situ kutahu mi. Ndak sentuh rumah sakit. Anu, ndak sentuh rumah sakit. Kubilang, "Apa upaya medisnya?" Sanro toh, kasih pindah ke ayam ka sana, baru ayam ka dibuang i, ndak boleh disembelih. Pokoknya dibuang i di dalam sumur kering. Di situ terus. Sampai na mati. Cuma ini nenekku sendiri nih bilang nah, sumpah demi Allah nah. Na bilang itu beng na meninggal anakna, karena itu ayam ka keluar ki. Nakana ayam ka keluar dari itu. Poremu pindah di sana. Poremu. Terus, tunggu dulu. Pas ki menangis mi itu semua keluarga, ada yang tanya, "Kok, kok, kok, kok." Keluar dari mana? Dari sumur. Sumur kering, ada sumur kering dibikin untuk kasih turun itu ayam. Tapi dalam. Nah, itu baru kutanya. Dalam di sumur kah? Dalam ki. Bukan ji yang dalam bagaimana, sekitar 3 meter lah. Ih, kalau 3 meter memang masih bisa dilompat ayamnya. Pohon ka lagi, Pak. Ri, ayam itu semi terbang itu. Semi terbang lagi. Masa 3 meter? Jadi, itu nenek tuh. Tapi kau cewek, kau cewek. Nah, saya ada tanteku. Lagi apa? Pas lagi. Itu nenek lah. Oh, sambung paling sejuk, nanti, Pak. Ah, bismillah, sambung sejuk. Na lihat ji, na lihat ji. Nah, anu baru ji na simpan. Aduh. Bukan cucu, anaknya. Oh iya, anaknya. Anak pertamanya berarti, di? Anak pertamanya. Kakaknya pacea. Itu jujur, jujur itu demi Allah, nenekku bilang ke saya. Ayam ka? Gara-gara ayam. Gara-gara ayam ka keluar dari lubang. Betul, Nabil Andrian, saya lebih sepakat kayak ini, tidak ada memang penanganan medis, kawan. Tidak ada. Jadi tidak ditahu ki sakit apa sebenarnya. Anu sebenarnya tidak boleh sentuh ayam. Anu sebenarnya tidak boleh baku sentuh sama ayam, nukasih sentuh. Tidak. Tapi itu cewek, kau cewek. Nah, tadi itu statement pertamaku karena ada tanteku anaknya kembar, Dinda Dini. Cewek dua-duanya. Itu meninggalnya, tapi tidak, cowok, lupa ya nama, pokoknya kembar. Ganti-gantian ki dorang sakit. Jadi kayak yang pertama dulu naik tinggi panasnya. Demamnya. Dibawa. Turunnya demamna, baru sampai rumah, yang satua lagi kodong. Oh. Ganti-gantiannya, sampai ada momennya satu kodong meninggal mi. Ndak sampai ji selang 3 hari begitu. Meninggal. Masih belum pi 1 tahun dua-dua umurna. Di situ mi na wanti-wanti ya tanteku, kuingat nenekna, karena ini anak kembarna cowok-cowok. Na wanti-wanti ya paceku, apa, tanteku. Karena Vihan itu anakku waktu bayi, cepat ki naik panas, nah iyo, cepat ki demam. Baru bayi itu kalau demam nih gampang step toh. Iya, itu. Dan itu, kejang, potensi step itu laki-laki. Kejang. Iyo. Itu mi. Makanya dulu itu pas awal-awal Vihan, deh, panik kayak istriku toh. Iya sih. Pokoknya ndak ada ayam toh. Panas sedikit. Mati, tidak ada kita sumurta. Gimana? Panas sedikit. Anu, Bye Bye Fever, apa segala macam. Padahal kadang tidak nakasih nyala na ji AC di kamar. Aku bilang, "Ai, keringatan, biang keringat itu." Tapi, anu itu nah, yang tadi dibilang, anak kembar ka. Karena pernah ikut nonton apa itu yang Yakob sama Yance. Kalau sakit ki satua. Sakit ki satua. Ndak enak ki perasaan. Ndak enak ki perasaan yang satu. Ikatan batin. Iya. Sama ndak mau jauh-jauh, mau satu tim terus. Iya. Kalau di sekolah itu dia mau yang satu bangku, satu, iya, satu bangku. Bajuna sama. Betul. Tapi ada temanmu kembar? Ada. Laki-laki. Oh, pernah satu kelas sama laki-laki, dua pasangan kembar. Saya banyak keluargaku kembar malah. Satu kelas ka di sekolahku toh, dua pasangan kembar. Satu kelas. Satu cowok, iya, satu pasang cowok, satu pasang cewek. Baru baku pacaran, ya? Tidak. Oh. Seru aja kalau baku pacaran. Iya, di. Saya tanteku begitu. Apa? Kembar ki. Kembar ki, baru menikah sama temanku yang di Ampera, kembar ki juga temanku yang di Ampera. Deh. Tapi anaknya tidak kembar ji. Dan baru pa tahu ternyata kalau kembar ki mace-pacenya, anaknya tidak kembar ki. Cucuna pi mungkin ada kemungkinan kembar. Gen nenek berarti ikutnya itu di kalau kembar. Iya. Ndak langsung i. Saya juga ada sahabatku, Rio Roy. Kembar, serius. Sampai besar itu. Paku-paku seng, paku-paku seng. Rio Roy. Bagus itu namanya, Rio Roy. Anu, Gorio Rio, Gorio Rio. Serius ka. Ada, dan Kristen. Yang tua iya, gampang ini diciri karena kalau misalkan begitu namanya susah ya. Ada itu dulu Fadal Fadil, terus Rina Rini, Rina kakak, Rini adek, begitu ya. Jadi dari huruf A sama I. Tapi gampang ji dia dibedakan yang tua sama yang muda. Rio Roy? Yang tua itu yang kalau bicara, "Saya sudah mau." Tua sekali mi, Co. Tua sekali. Ya, ditunggu pi, ditunggu pi. Anu, saya yang paling susah kubedakan dulu, yang kembar, Jono dan Lono. Susah tuh kubedakan yang mana yang Jono, yang mana yang Lono. Tahu kita Jono dan Lono? Nggak. Ih, Jono dan Lono. Kembar. Ada. Ndak. Jono dan Lono, kembar tapi beda. Oh, aku tahu. Jono dan Lono, kembar tapi beda. Jono. Ucok Baba. Dan Lono. Ada, kuingat, kuingat. Ada lagu. Iya di, susahnya tuh dibedakan. Susah dibedakan yang mana yang Jono. Tapi yang mana ini, Jinny atau Jinny? Jinny oh Jinny. Jinny oh Jinny. Jinny oh Jinny. Yang mana yang kakak? Yang satu. Bodoh na ini orang. Jinny oh Jinny itu satu orang, kecuali Tuyul dan Mbak Yul. Tuyul sama Mbak Yul. Iya. Yang mana tua? Nggak, sama Mbak Yul karena dia dipanggil Mbak. Kalau tua berarti Mas Yul sama Yul. Apa kakek? Oh, dah lah. Kembar. Tapi banyak teman kembarku saya. Ada beberapa. Dan memang sering itu sakit bersamaan. Tapi ngomong-ngomong sakit ini, nah. Pernah ko masuk rumah sakit, sakit apa paling parah? Dari nu kecil. Saya alhamdulillah tidak pernah sakit parah sih. Jangan lupa mulai kuliah. Begini-begini matana Alwis, sudah rumah sakit. Kalau sakit parah, berhenti di sakit parah ya. Kau pernah ko tidak masuk rumah sakit yang parah sekali? Saya itu dua pengobatan karena nenekku juga agak sanro i toh. Anu juga. Kita ini tidak bisa kita lepas kayak dari begituan deh. Iya, nenekku lumayan ini karena dia sering dipanggil kalau ada orang sakit tetangga. Dia tong itu ke situ. Karena sering bilang kalau ada makananta di rumah, panggil-panggil tonga. Dia tong itu bilang, dia tong. Jadi biasa pulang itu bawa ki senta, anu, rokok. Ndak tahu sembuh atau tidak ya. Yang jelasnya sih kaluruna. Iya, kaluruna. Terang itu penglihatannya biar malam i, kalau ada orang sakit, wah, ke sana dulu. Terus cora mata. Nanti kucerita itu juga. Anu, Be. Apa? Sakitmu yang... Sakitku, sakitku. Sakit paling parahmu lah semenjak. Ndak tahu ka sakit paling parah ya, tapi... Demam berdarah, pernah tidak? Pernah ya, tapi sakit yang paling kuingat sakit sekali itu pas masuk ka rumah sakit pas kuliah. Dari SD. Terakhir ka masuk rumah sakit itu SD atau TK. Terus tidak pernah masuk rumah sakit sampai ku kuliah, dan itu sakitnya yang sakit kepala 3 hari tidak berhenti, menangis ka. Akhirnya apa? Apa diagnosanya? Ah, ini vertigo. Oh, ada vertigo. Oh, ada vertigomu. Tuh, sabar dulu. Banyak saya tidak kutahu, nah, bipolar, vertigo, apa semua itu. Tidak, beda juga itu bipolar sama vertigo. Ka bahasa-bahasa sering lewat itu. Bipolar itu dua kepribadian yang berbeda. Kayak Hudson. Di satu orang. Hudson begitu. Bukan. Tidak berubah, tidak menyanyi, tidak menyanyi. Hudson dan Danan. Kamu bipolarku, kamu bipolarku. Kamu. Kayak bagaimana? Kalau bipolar itu, misalnya Faras, bisa didapat bilang baiknya, tapi bisa didapat bilang jahatnya. Tapi sekalinya jahat, jahat sekali begitu. Begitu kan, Bang? Bagaimana? Tidak, bipolar itu lebih ke mood swing. Sisi, iya. Gampangnya berubah. Sisi, begini, carilah di sini. Bipolar. Kan ada temanku bipolar. Iya. Dia itu suka ki tiba-tiba ini, berubah suasana hatinya, jadi ketawa-ketawa, tiba-tiba menangis sekali. Oh. Iya, begitu. Joker, Joker di, Joker gambarannya Joker. Iya. Jadi biasa, la, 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 la. Tapi itu temanmu yang dimaksud Marshanda. Iyo, Marshanda itu bipolar ki. Temanku. Siapa, Marshanda siapa? Marshanda. Marshanda anu, artis. Oh. Lala, Lala. Yang ada di buku sampul Kiky. Iya, buku sampul Kiky. Iya, Lala mi, betul, di. Saya temanku, Regina namanya. Regina. Bipolar ki. Tadi kenapa vertigo? Apa vertigo? Pokoknya sakit sekali. Vertigo itu dunia terputar-putar ki. Pertigaan di Gowa, apa ya? Asik. Nah, dia taruh. Pertigaan di Gowa. Apa vertigo? Banyaknya itu. Vertigo itu kayak terputar-putar ki. Terputar-putar ki. Suka ki tiba-tiba. Iya. Jadi pernah di motor ka. Langsung tiba-tiba zoom, kayak terputar ki dunia. Tapi itu begituan penyakit bawaan terus ki nanti toh. Kambuhan ki. Kambuhan ki toh. Betul. Kayak terputar-putar bagaimana ini? Terputar ki, kayak kau terputar. Kayak kamera ini, ini kamera kan dikasih begini. Ada tuh, kayak begitu ya? Start, start. Nah, saya bagian begini-begini. Kayak begitu ya? Pusing, pusing kepala, tapi ini begini, anggaplah kalau mata, begini dilihat dunia. Iya, tapi cepat. Kenapa bisa begitu? Ih, itu mi dibilang vertigo. Paling parah itu, sakit kepala paling parah mi. Itu. Sering ka kodong itu di jam 1, jam 12 toh. Kutelepon temanku, jemput ka, tidak bisa bergerak di kosku, kayak begitu-begitu dulu. Kau iya, pernah ko sakit apa? Dirawat? Kalau saya yang dirawat ka. Maksudnya yang parah lah, parah ko selama ini penyakit. Tapi pernah dirawat? Pernah satu kali. Tahun lalu. Sakit apa itu? Jambore tahun lalu. Oh, hilang suarana. Yang sakit, Kak. Nampil ki di Bogor. Stand up ki di Bogor, tah? Iya, stand up ki di Bogor. Satu kamar ka. Saya bilang, pokoknya ada event lah di Bogor sama Wahui. Saya, itu hari kan di Bogor ma saya ini. Kubilang, "Deh, nginap di kamarnu ma nah, Wi, aman ji?" Ih, aman ji. Mulai na memang ji nampil, Pak. Hilang suarana. Iya. Wah, begitu-begitu mi. Sampai di kamar, tidur, mulai mi keras batuknya. Pok, pok. Saya tidurlah sama Wahui. Tidur sama Wahui jam 1 subuh, deh. Jam 1-an ka tidur. Bangun ka pagi-pagi, tidak ada di kamar. Kukasi bangun, dumba' ka dong. Jujur, sempat ka berpikir aneh-aneh. Ai, pi sembarang ini Alwi. Sempat ka berpikir begitu, kukasi bangun lah Wahui. Hoi, Alwi mana ya? WC kali. Nggak ada, Wi. Nggak ada, Wi. Saya buka IG. Ada dia bikin story, ada di rumah sakit subuh-subuh. Deh. Rumah sakit? Sendiri, Bang. Jalan kaki ki, baru tidak kasih bangun. Rumah sakit apa? Ada. Anu, kayak klinik, tapi besar. Rumah sakit Azra? Ah, ndak kutahu. Pokoknya ada ke Kebun Raya itu, ada besar. Ada besar. Klinik tapi. Iya. Warna hijau. Warna hijau. Iya, apa ini, Rumah Sakit Azra itu. Oh, pokoknya di situ, na kasih anu, apa? Infus. Bukan, yang kayak... Inhaler, inhaler. Yang kayak pilot kah, yang kayak pilot kah? Inhaler, apakah? Bukan. Oksigen. Anu, oksigen. Anu, HT. Parah sekali. Karena dahak. Bukan mi dahak, merah mi. Darah. Radang, radang. Radang kan ndak tahu apa itu. Subuh-subuh kodong jalan kaki ki sendiri keluar, saya kaget ka bangun pagi tidak ada Alwi di kamar ka. Kulihat pi story-na toh, ih. Nah, itu kondisinya mau berangkat Jambore. Jambore. Belum pi. Oh, berarti... Tunggu dulu. Di mana ko bilang tahu ada rumah sakit di situ? Cari ka di Maps. Rumah sakit terdekat. Klinik terdekat, baru... Kukira mau jako pergi beli obat di Madura, iya. Naerang kalian. Memang pertama Komix mau kucari. Tapi karena bilang pasti ada di apotek, cari ke apotek terdekat, klinik, segala macam. Jalan ka, tutup ki yang apotek atau apa kah. Ada itu klinik. Coba-coba mi deh. Jadi, kuchat ki di situ pacarku bilang, "Standby ko anu dulu dah." Transfer ka nggak? Takut ka banyak ku bayar. Ini toh. Ai, kulupa-lupai. Bukan. Klinik ji. Bukan kayaknya itu. Tapi kenapa besar ki sekarang? Ini, bukan. Nah, terus? Ai, bukan, bukan ji. Setelah itu berangkat Jambore. Di Jambore kupaksa nampil. Di ono ki malam open mic. Iya. Tidak ikut mi open mic. Ikut ki, naik ki. Yang sama Kak Iksan. Sama ki Kak Iksan baru datang ki naik ki, oh ini mi Makassar, Makassar yang ambil ki uang. Sentil. Makassar, Makassar yang ambil ki uang. Iya. Kan baru-baru. Kan baru-barunya itu dulu ini. Juda. Iya, kalau Juda, nah. Baru-barunya Juda. Kalau tidak salah, nah, di Jambore itu kupaksa mentongi nampil. Kupaksa sekali nampil. Beres dari Jambore, pulang ka, langsung na bawa Koko ke Rumah Sakit Graha Kedoya. Langsung dironsen segala macam. Ternyata? Ternyata. Flek. Tidak ji, ternyata karena bukan mi tenggorokan yang sakit, di sini mi. Jadi setiap gerak ka begini, sakit ki. Ternyata... Apa di sini tuh? Ternyata ini otot, kayak membeku atau apa. Karena? Karena keseringan ka batuk. Oh. 1 bulan. Tarik ki. 1 bulan batuk dan tidak pernah ka obati. Dan Extra Joss terus, Extra Joss. Oh. Tapi bukan ji anu, di', bukan ji TB. Bukan ji. Gara-gara ini ji. Apa? Iya. Otot kah? Saraf, saraf. Otot. Membekui bede', membekui bede' di sini. Apa ji Extra Joss kukira untuk otot. Apa ji? Terlalu, terlalu, terlalu. Karena tidak pernah kerja berat mo. Oh, iya, iyo. Hilangi kebiasaan beratnya. Iya. Jadi beres dari situ. Jadi Ko Erwin bayar ki semua. Pulang ka, betul-betul pulang ka, pergi ka bikin Extra Joss. Langsung na bilang Ko Erwin, "Goblok lu ya, lu mau masuk rumah sakit lagi ya. Awas lu, jangan, lu jangan bikin Extra Joss dulu. Ntar tunggu sembuh dulu." Itu ototnya kodong kaget ki, kayak tiap hari ki disiram Extra Joss, tapi kenapa kayak santai ki seng ini 2 bulan. Biasanya dulu ada ji Extra Joss namanya masuk, cuma imbangi sama kerja ta. Kerja ki, ini bilang otot kata. Begini mister, itu otot kan di dalam pagi-pagi mimpi. Berapa lama dari nabawanu Ko Erwin ke rumah sakit ka sampai sembuh total? Cepat ji? Dapat obat dari rumah sakit? Dapat obat. Salep sama... 1 minggu? 1 minggu. Ndak sampai. Ndak sampai 1 minggu sembuh? Iyo. Oh, deh, andaikan tidak nupelihara itu batuk. 1 bulan itu, 1 bulan. Dan maui maksudnya banyak job-na waktu itu toh. Iya. Iya. Tidak mau na pergi na cek. Itu kalau untuk medis, pernah juga yang parah sekali. Oh, apa? Ini yang seru. Ketindisan. Oh my God. Apa? Ketindisan. Itu hari Piala Dunia 2010. Kuingat sekali. Songkoloka ditindisi orang kalah judi. Anu toh, apa? Kulia ki menonton kakakku sama kakekku. Portugal Spanyol. Betul. Jadi, dikala mi apa? Dikala mi Portugal. Portugal. Masuk ma saya itu, anu, tidur. Tidur. Mimpi kayak diikat ka. Mimpi kayak diikat. Bangun-bangun pagi, tidak bisa ka goyang. Betul-betul tidak bisa goyang, tapi masih bisa bicara. Mau ka melihat keluar, tidak bisa sama sekali. Terus? Sendiri ka di rumah. Betul-betul sendiri. Kulanjut ki tidurku. Kulanjut tidurku, betul-betul nasessa ka itu di mimpiku. Nasessa ka itu orang, baru tabbangun ka lagi. Kubilang, "Harus ka bergerak ini." Yang di mimpi, nulihat apa? Sosok? Sosok. Tidak tahu muka apa. Iya, iya, terus? Kayak nai ka kayak na smackdown anu ka, John Cena yang kayak begini. Deh. Kayak begitu. Baru bangun ma itu jam 10 mi apa, tidak ada mi orang-orang di rumah. Pergi semua kerja. Kakakku itu libur sekolah i, pergi juga na bantu pacea kerja. Tidak ada orang-orang, berteriak ka terus, "Tolong, tolong, tolong." Untung ada omku yang King of Bentor lewat. Na dengar ka. Malah biasanya bede itu orang karampakkang, kalau berteriak ki tidak keluar ki suaranya. Saya, anu ji, na dengar ji sampai di luar, berteriak terus. Karena mungkin sama-sama ketindisan ya, om bentorna juga di bentorna tuh kayak, jadi baku dengar ki. Tidak. Itu ditanya na bilang, "Nak, di rumahku tidak ada orang sama sekali." Kan diikat semua. Diikat semua di kamarna. Oh, dirampok ko itu kalau. Ada berteriak, "Jangan bergerak." Tunggu dulu, akhirnya ditolong. Masuk ki anuku, omku, karena na tau ji tempat kunci rumahnya. Na buka ki. Didobrak ki? Oh. Ndak. Tempat kunci rumah, biasa. Iya, iya. Na buka mi. Na buka mi. Tapi na dobrak. Darah ada kuncinya. Terus, terus. Cuma na dobrak. Terus dibukakan pintu, terus jatuh. Lu pun sama. Terus? Kelas 6 ka SD kalau ndak salah itu, bangun. Kelas 10 tahun, 2010. Kelas 4. Iya, iya. Pokoknya SD ka lah. Na gendong-gendong ka terus sampai na bisa goyang tanganku. Itu bilang kayak, seandainya kulanjut ki lagi tidurku ini lewat ka. Masa? Serius ka. Tapi tidak, maksudnya kenapa bisa lewat? Betul-betul di ini, betul-betul tidak bisa sama sekali. Kan biasa setauku kalau orang ketindisan, ini ji, butuh ji kayak na buka betulan matana, sudah mi, na ini ndak bisa mentong. Ndak bisa, itu omku na gendong ka yang betul-betul na smackdown Mark Henry ya, yang kayak, na kasih begini terus. Bangka. Tadi dia di-smackdown John Cena, ya. Sama omna di-smackdown Matt Henry. Jadi itu setanna bilang, "Oh, kan kutahu itu yang kupake." SmackDown merah. SmackDown merah. SmackDown merah. Sudah itu, di leherna merah, tangan kananna merah, kaki kanan. Tapi percaya ka saya itu karena pernah kualami. Saya juga pernah karampakkang. Masa? Obatinya? Nah, gini aja saja. SmackDown Matt Henry. Matt Henry. Tidak pernah ko yang... Matt Hardy kapang? Mark Henry. Oh, Mark. Yang ada dulu gosipnya na bunuh Eddie Guerrero. Matt Hardy toh. Matt Hardy, Mark Henry, iya. Eddie Guerrero. Tapi ndak pernah jako yang kayak dibawa ke apa, orang pintar begitu sakit? Ndak pernah. Seumur-umur, yang nuingat? Ndak ji. Tapi serius ka, penasaran ko. Berarti pengalamanmu masuk rumah sakit itu baru pi di Jakarta, buku? Jakarta pi. Di Pangkep? Ndak pernah. Karena di Pangkep sebatas ditindisi ji. Tapi ndak pernah ji betul. Kita iya, Om Real, bagaimana dulu? Apa itu? Itu karampakkang. Karampakkang karena, jadi itu dulu kayaknya pindah pertama pace ke Jakarta deh, 2003, SD kelas 1 kan sempat di SD di Jakarta 3 bulan. Ini memang rumahnya disuka sama anak Ampera, angker ki. Cangin bir semua dalam. Angker. Full. Ada pocong Mumun. Ada Gofarna juga dalam tiga. Tiga Gofar. Angker. Tiga raja saya dia. Lanjut. Terus. Yang kurasa, ndak bisa berteriak. Tapi ndak tahu ya, bilang itu sleep apnea, sleep apa lagi namanya? Sleep call. Sleeping paralysis. Sleepy. Sleep apnea. Paralysis. Ya, kalau paralysis. Sleep apnea. Oh, sleep apnea ngorok nih. Sleeping paralysis. Apa? Sleeping paralysis. Paralysis. Kenapa itu? Jadi, itu karampakkang mi. Karampakkang itu, jadi badanmu itu tidur mi, tapi otakmu tidak. Jadi, yang di situ kurasakan, tapi memang na, mungkin ndak tahu bilang mimpi ya, bilang ada tindisi ya, mimpi ya, bilang ada naiki ya. Lama itu? Ndak pernah saya rasa. Ndak kutahu bilang lama atau tidak, yang jelas bangun-bangun ada paceku sembayang subuh di sampingku. Karena na lihat ka tidak bisa bergerak, be. Dan tidak, maksudnya tidak berusaha dia kasih bangun ko begitu? Berusaha ji, tapi begitu bede kalau tidak Salpok kah? Disemprot. Disemprot sama Stella. Duduk di samping Stella. Disemprot. Kuliah ki lagi. Kira saya panggil dia. Tiga kali. Disemprot baru. Diapa kah? Diludahi sama penghias ruangan. Diludahi sama penghias ruangan. Bagaimana tadi? Sudah sholat subuh? Dikasih bangun ja, be, tapi tidak kudengar ki. Maksudnya tidak bangun ka. Oh. Bangun sendiri ja. Berapa kali ko pernah ke begitu? Satu kali ji saya. Bagaimana kalau... Saya pernah kesurupan. Episode terpisah sama horor. Iya, iya, masih bisa ini sih satu episode. Ndak, ndak cukup. Seringnya saya lihat penampakan. Tidak, lanjut mi di sini, lanjut mi di sini. Nanti bisa jadi. Langsung ubah suasananya. Tidak, ini mau HP-ku mau pakai tag. Dua sih. Biar mi, lanjut mi dulu. Ini kan bicara sakit toh. Oh, berarti apa? Sakit medis dan nonmedisnya ini. Sakit. Itu saya sakitku. Itu jalui. Kan putus jalui tadi, toh? Paling injak paku. Itu sering. Di, oh, injak paku. Tapi pernah ka. Sering. Tapi saya pernah injak paku dan baru-baru kemarin. Injak paku deh. Sampai operasi. Berdarah? Ndak. Ini apa? Kanal C besi holo, kugurinda tipis karena tidak rapat ki masuk. Set. Sudah tak gurinda, saya berdiri, saya injak bekasnya gurinda, panas melepuh. Aduh. Tapi jangko pandang enteng. Injak paku di Mangkutana. Kondisinya lagi liburan sama temanku berdua ke rumahnya seniorku di Mangkutana. Kubantu itu hari suruh angka apa, bambu begitu toh. Ada kandang ayam atau kandang ayam petelur. Ah, sudah pasti karatan. Karatan. Masuk itu paku tembus. Pang. Begini besarna toh itu pakua di Mangkutana memang ma ini. Masuk? Niat masuk, tembus, tembus sampai atas sini. Oh. Ih. Serius, sampai atas ki? Siapa? Kita? Iya. Ndak pakai sendal? Tidak. Nah, tembus dari bawah ke atas. Anjing. Pang. Saya lagi ndak pernah ka. Ngilu mi toh, langsung panas badan itu semua. Iya. Panik mi juga ini seniorku, temanku, na bilang dulu bapaknya ini seniorku, "Ini kencingi." Nah, ada dulu momen aneh. Sumpah. Nabuka, sambil nabuka celana na. Tidak, bukan dia. Temanku na suruh. Jadi ada momen yang, "Ana sangkala kencing ke kuku." Baru kan di kaki kita. Iya. Ketemu aja kan kalau kencing, baku ada apa nggak ada? Sama anunya? Kau, tidak, air kencing langsung. Kubilang, "Bisa tidak kalau saya mo?" Kan maksudnya kakiku ji. Bisa ji kuarahkan ini. Bisa ji dikeker. Bapak-bapak, tidak boleh. Serius, na kencingi, pang. Nah, adiknya itu seniorku dokter. Kebetulan juga lagi liburan di sana. Na kasih ma obat dulu sementara. Slow ma di situ, masih. Tunggu dulu, ini masih tak tancap ki keadaan? Tidak, dicabut mi sama bapaknya itu. Dicabut bagian apa rasanya? Dapat sintak. Apa nu rasa? Sumpah, ini masih ada ini bekas-bekas paku. Anjing. Pas ka sampai di rumahna, na kasih ma obat apa segala macam toh, kubilang mi. Na bilang ini adekna yang dokter ka, kalau sampai malam sebentar ndak bengkak ji, berarti aman ji antibiotiknya. Oh, langsung. Malamna. Iya. Obat dulu, karena ada dokter. Dan ini kondisinya di Mangkutana. Langsung obat di, bukan ditiup. Kita iya, kita, kita. Bukan tiup, bukan minyak. Kita dipukul-pukul ki batu. Bukan minyak. Itu kubawa ki satu hari. Niatku itu mau ka liburan lah di, kulupai apa, danau apa begitu di sana toh. Malamna mulai ma panas tinggi, bengkak mi ini kakiku. Ai, sudah, ndak bisa maki ini lanjut liburan. Sa pulang lah ke Makassar. Di Makassar panik mi macea apa toh. Kubilang mi, mau ka pergi dulu rumah sakit, cek tetanus toh. Pergi di rumah sakit, berdua ja sama Dila. Santai lah saya. Kondisi kaki bengkak mi. Sampai di rumah sakit, "Bu Dok, ini mau suntik tetanus apa." Na lia ki. "Ai, parah mi ini. Langsung rawat inap." Jadi niatku yang awalnya cuma buat suntik ji. Memang bahaya memang. Langsung rawat inap, langsung operasi kecil satu malam. Weh, ndak enakna perasaanku. Operasi? Operasi, operasi kecil ki memang harus. Jadi dibersihkan itu. Harus ki steril. Ini kan lubang itu tembus dari bawah ki. Harus ki steril, disiram. Deh, bengkak sekali mi ternyata kakiku, parah mi. Yang niatku mau ji pergi suntik. Tapi biasa itu kan na bambangi to, na bikin demam ki to. Demam ma itu saya pas di sanana, di Mangkutanana. Atau temanku saya sampai meninggal ki. Innalillahi. Serius? Gara-gara? Injak paku. Tetanus. Injak paku tak bangkai, pergi di rel kereta. Ah, diinjak lagi kakinya sama kereta cepat. Penyakit yang tidak di rumah sakit disembuhkannya. Tapi tukang urut. Patah. Patah. Nenekna Sakaribo. Sakit ki nenekna? Sakti. Oh, bukan sakit. Sakti. Oh. Dua kali ma kayakna itu di nenekna Sakaribo. Apa? Tapi sejago-jagonya orang ada tuh mentoknya dia, Pak. Sumpah ya ini kejadian mana. Jadi jatuh, bukan yang jatuh dulu pertama. Jadi, tanui urat tanganku. Berarti patah tulang anne. Iyo. Urat tanganku. Apa lalu nu bikin? Kulupai apa itu yang pertama. Sakalah kasih tawaran. Mau ko ke nenekku? Pi Nenek Opo, sebentar sekali ji. Oh, Nenek Opo. Saya bilang, "Ayo, kita ke sana." Masuk ka ke dalam rumahnya itu nenekna Saka, aku bilang, "Sakti betul ini orang." Karena? Ada foto menikahna sama mahasiswi dan tua sekali mi ini orang. Saya lihat ji nah, saya lihat ji langsung di temboknya toh. Saya bilang, "Sakti ini orang sih, masa umur udah hampir 80, menikah sama mahasiswi dan kampus negeri, sayang, mahasiswinya UNM, sayang." Saya bilang, "Sakti, fix." Menikah betul, bukan cucuna? Menikah serius ini. Ah, terus? Menikah serius? Serius, tak ada lagi. Ada waktu nu datang? Istrinya. Tidak, ndak ada ya, ndak ada. Jadi, na anu ma ini. Na pegang ji begini tanganku toh. "Wih, untungna ja. Terlambat ko ini sedikit." Begitu, men. Terlambat. Sumpah ya, na urut-urut kecil ji. Terlambat ko ini sedikit, bel masuk. Na urut-urut kecil ji. Sembuh. Percaya ma dong, aih jago ini. Pas awal-awal ka sudah merit, sempat ka jatuh di pohon durian di kampungna istriku. Jadi na gio na. Parah mi itu iya. Banyak yang anu, kendalanya di tulang. Iyo. Iyo, deh, karena mau kena tulang ekorku. Di kepalaku waktu itu, Nenek Opo ji ini. Pergilah saya ke Nenek Opo. Top of mind di kepala. Top of mind mi, Pak. Apalagi nu anggap sakti mi toh. Bukan anggap sakti. Karena fotona na ganti lagi perempuan. Beda lagi perempuanna. Seragam mi SMA. Nda ji. Swasta, swasta. Langsung bilang, jago tong ini Photoshop ini nih. Swasta. Pas itu yang itu agak parah, itu posisinya ndak bisa betulan ma jalan. Dan kuingat sekali itu hari ada event di kantor lah, event besar. Tidak bisa ma jalan, yang ini kodong istriku na antar ka pergi meeting kantor apa toh, ada bos-bosku dari Jakarta ke Makassar. Na antar ma, yang dibopong ma. Kondisinya sisa 1 minggu. Saraf kejepit. Ndak kutahu ki. Ah, terus, terus, terus. Karena kan ndak na kasih ki itu dia bilang apa diagnosana. Pergi ma di Nenek Opo. Bilang ji kayak orang dekat ji ini. Tidak. Na bilang, "Nenek nu jadi siapa ko, Nak?" Anu jatuh mi. Orang dekat kayak maling. Nah, di Nenek Opo itu, kan yang waktu pengobatan pertama ya kayak na pijat ji, sudah mi, balik ma toh. Kayak mungkin dia bilang tong ini Nenek Opo, "Jadi langganan ini orang. Oke. Balik, Nak." "Wih, untungna ja, kalau terlambat ko sedikit ini, kena." Oh, bahasa marketingnya itu, bahasa marketingnya. Toh, dia bilang mi. Lumpuh. Iyo, karena dekat sekali tulang ekor. Parah sekali mi. Dia kasih keluar jamu, racikannya sendiri. Sumpah ya ini nah toh, sumpah. Ada saya ini waktuku di, anu, sakit sekali mi na pijit. Sudah mi, na bilang, "Oles-oles mi apa, ko sambil minum ini." Saya bilang, "Apa ini, Nenek?" "Ini campuran 14 buah." Dibotol mi. Rujak, rujak. Tidak, serius, dibotol mi. Jamuna tong. "Campuran 14 buah ini." "Oh, siap, Nek. Berapa ini harganya?" 1,5 kah? 200? Pokoknya dibotol toh. Dijual ki? Dijual ki memang. Oh, kan memang dia ini, ini usahanya. Pengobatan tradisional, iya. Na bilang 14 buah. "Berapa, Nek?" "150." "Bagaimana cara minumnya, Nek?" "Tuang ji sedikit, campur ke es kelapa." Kubilang, kan harusnya bisa ji 15 buah, campur memang mi kelapanya. Kenapa? Kenapa dipisah sama kelapa? Ndak cukup ki satu botol. Na kelapa masih buah ji. Kelapa kan buah ji. Kubilang, harusnya sih 15 sama kelapa mi itu. Karena beli kelapa, kawan. Masalahnya, disuruh minumna itu kelapanya misal satu gelas toh. Jamunya ta'sedikit ji, kubilang, "Air kelapa ji yang kasih sembuh ki kayaknya." Ya kasih lama justru itu karena apa kayak ini, campur-campurkan. Iya, tapi ku ini betul lagi, kuminum, kuminum, cuman betul-betul ndak sembuh pi. Tidak sembuh, eventku sisa H-2. Bikin ka story. Siapa ada kenalanna ini yang bisa pijit, parah sekali ma. Demi Allah ini nah kondisinya. Itu momen kayak kurasa mi tidak bergunaku, deh, istriku bopong apa, antar ka ke mobil. Duduk pun tidak bisa. Jadi kondisi di mobil itu ta'tidur begini ma. Ada mi temanna istriku. Pergi ki di, pernah tidak nu dengar yang di Pao-Pao? Di apa itu? Oh iya. Siapa lagi namanya? Meninggal mi kodong. Ada tukang urut toh? Tukang urut, terkenal sekali. Di, aduh, kulupai, meninggal mi orangna. Nanti, nanti. Bakut. Sempat ji na sebut Sapri juga, tapi kulupai. Daeng Liwang, Dens. Daeng Liwang. Bukan Daeng Liwang. Tapi betul lah masuk lewat yang contoh. Pergi ko di Daeng Liwang. Oh, Lepu. Daeng Lepu. Daeng Lepu, di? Sumpah ya, itu ndak masuk akal. Baru mau telepon Sapri. Ndak masuk akal ki, karena sumpah ini nah. Ini kondisi kan kayak kurasa mi betulan ka mau lumpuh. Baru-baru ku menikah, baru kan ndak enak nah. Haji Naimnya lah, di. Iya. Oh, itu juga kulupa, karena kondisinya baru menikah, na tanya ka Nenek Opo apa toh. "Kenapa bisa? Apamu sakit ini? Terlalu kencang." Karena ini ya sakit. Toh, orang-orang di kantorku, na kira semua gara-gara begitu. Padahal anu, habis jatuh memang di kampung istriku. Karena kondisinya baru merit, semua orang na pikir gara-gara begini. Oh, kencang. Pergi ma lah di Nenek Lepu, di Daeng Lepu. Dikasih tahu ka toh sama orang, itu di Daeng Lepu. Deh, datang ka toh. Yang bikin ndak enak perasaanku, datang ka itu kan malam mi, sisa 2 hari nih eventku, malam jam 9. Ada mengantri dua orang, sumpah yang satuna patah tebui kakina. Bagaimana itu orang patah tebu? Yang patah ada tebu. Begini mi. Iya, patah tanu. Patah begini mi memang. Orang habis main bola. Kubilang, "Deh, bisanya tidak ke dokter ini orang," kubilang tuh. Bisanya. Saya juga kadang ji kupikir harusnya ke dokter ka ini, tapi kurasa ji bilang, "Aduh, sakit mi ini." Pijit ji memang kayaknya ini. Kulihat mi itu yang patah tebu. Sama anak-anak kecil, ndak bisa juga duduk begitu kodong. Sembuh di depan mataku. Orang yang patah tebua? Patah tebua ndak langsung sembuh. Oh, kira. Tapi kayak di, ndak ku tahu. Dihisap ki, ada juga gulanya. Dihisap ki, ada gulanya. Tapi itu menurutku yang ajaib sekali. Jadi, kan ini kondisi duduk pun saya ndak bisa. Jadi, na pijit ma, na suruh ma tidur. Sakit. Mana sakit? Na tindis dia begini satu kali tuh. Kan kukasih lihat sini. Kan di sini sakitna. Bukan yang di sini yang na sentuh. Jadi kayak apa, di betisku dikit. Oh, saraf. Na kasih begini ji. Pak, deh, jallo ka. Tapi bukan di titik sakit. Bukan di titik sakitku. Na tau mi itu kan, yang mana sakit ini. Tapi bukan yang di sini na sentuh, yang lain. Pak! Oh deh, teriak ka. Tengah malam mi ini toh. Teriak. Na kasih mi urut. Sudah itu telapak kaki ji terus yang na pijit. Tapi marah-marah ka memang. Tapi baru-baruku sudah. Tapi di anggota badannu ji toh yang na pencet atau? Iya. Kalau sesekali kadang bercanda iya. Sakit tidak? Kubilang ji tidak. Oh iya. Jempolna ji sendiri na pegang. Oh, itu dia saktinya juga di situ, di. Iya. Tawwa. Nah, pigi ma. Berapa hari mi ini? Jujur agak telat mi, Deng Lepu. Ini ada mi 5 hari, kubilang begitu. Oh iya, masih bisa ji ini. Nah, anu mi. Oh, ndak ji na bilang kayak, "Untung cepat ko." Tidak. Karena kutanya ji, bilang, "Sempat ji kupijit dulu ini di Nenek Opu." Na bilang, "Nenek Opu yang di Katangka?" Iya. "Oh, untung cepat ko ke sana." Untung cepat ko ke sana. Karena kalau tidak itu lumpuh ko. Itu kan yang dia bilang. Bilang begitu ke kau? Tapi itu. Sambil na menari tangannya toh. Jadi nu apa mi itu 14 buah iya? Sorry deng, 15. Sambil na jama-jama tangan. Tapi itu ndak menunggu satu malam, kawan. Di belakang mau ambil kelapa. 25. Daripada itu 150. Kelapa ji itu kalau. Apa? Satu malam? Ndak menunggu satu malam. Oh, ndak sembuh. Dipijit kayaknya na jam 10, jam 11. Selesaiku na pijit, na suruh ja latihan. Coba ko berdiri jongkok, berdiri jongkok. Kan kalau lama ki begitu ndak bisa duduk, ada traumana itu bedeng otot, kan? Betul, saya pernah begitu. Toh? Na suruh duduk. Takut kita? Takut ka duduk. Betul. Kita yang takut duduk. Iya. Duduk, bisa mi. Duduk ka toh. Pang. Karena masih tegang ini badanku, na suruh sandar. Karena kan tertarik. Refleks, refleks itu. Sandar ka. Bisa mi duduk. Kayak mimpi ya kurasa. Karena? Karena hampir ka 1 minggu kubawa yang tidak bisa biar duduk. Na cubit keras ka. Kasih ini dulu. Ucu, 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 ucu. Bukan ji mimpi, di. Tapi tidak gondrong memang pako toh? Iya. Karena lucuna juga kalau gondrong mi baru ciki, ciki, ciki. Na pijit ma, sudah mi. Na bilang ji, bisa mako ini jalan. Bilang begitu. Pas kubilang begitu. Jadi kayak suges-suges ji. Bisa juga ini jalan. Kubilang mi, besok ada eventku ini. Apa eventmu? Lomba lari? Tidak, tidak. Besok ada eventku ini. Apa itu event? Apa itu? Besok baru minum sini. Apa yang na bilang? Kalau tidur mako ini malam, bangun ko pagi masih ragu ko tidak bisa jalan, datang ko lagi pagi sini. Na kasih begitu ja. Na kasih kembali ki uangmu? Tidak ji, ndak bilang begitu. Na bilang, kulanjut pi besok pagi. Tapi tidak kuduluani ji ini Allah. Bisa mako itu kerja, bahasana. Bangun ka pagi itu sebenarnya bisa ma jalan. Tapi karena, dan sukarela, aslina sukarela. Oh, cuma karena ada ketakutanta, ke sana ki lagi. Ke sana lagi, subuh-subuh sekali. Bilang mana kelapata? Na bilang itu kurangnya Nenek Opu sebenarnya na, 19 buah. Kurang empat, ya? Kurang empat. Apa itu na kurang, di? Karena ada semua kuliat. Kan di depanku ji ma-list. Anu, nanas mi ada, pisang itu, anu, nanas. Nanas ada, pisang, buah naga. Tapi jamu sih tahu itu jadi. Pas sembuh ini. Pas kan datang ka subuh toh? Datang ka subuh. Ada mi di situ nih. Kenapa ada Dila? Na marahi toh. Kita kenapa dikasih sembuh nih? Aduh, lama mau itu kuanu. Kenapa dikasih sembuh? Na antar ma Dila dan betulan itu hari H-nya ini eventku. Jalan, jalan kaki biasa, langsung normal. Sampai na kira bosku itu hari bercanda ja kemarin na yang pas meeting diantar sama istriku. Karena ndak kayak habis sakit. Kayak ndak habis sakit. Setelah itu kejadian. Habis ditipu ji, kayak habis ditipu ji. Kayak orang habis ditipu. Kayak ki yang ini, Doctor Strange yang sakit parah begini nih. Tapi sakti itu juga memang anuna Saka. Sakti. Banyak mi kalau anak-anak begitu juga yang kayak bilang ganti-ganti nama. Bisa juga ke situ. Tapi masih ada ya? Masih ada. Nah, yang sakit hatiku, sakit sekali hatiku kodong, Deng Lepu. Sempat ki kejadian tantena Dila kecelakaan, suaminya, bukan, dibawa ke sana, masih dia ji, pengobatan keduana, meninggal mi Deng Lepu. Anakna mi? Bukan mi, anakna. Baru sekali ji meninggal, 2024. Oh, meninggal. 2024. Dan itu meninggalna, sempat ka satu kali lagi mau ka pijit, pijit tok ji tapi di Deng Lepu. Na bilang mi itu anakna, pergi umroh Deng Lepu. Alhamdulillah. Jadi sempat ki pergi umroh, kejadian mi itu yang tantenya Dila, anaknya tantenya Dila, na bawa. Tapi ini tidak meneruskan ya anakna? Kayaknya akan ji. Cuman kan, ya, ndak ku tahu. Karena terkenal tong itu. Terkenal sekali Deng Lepu. Yang datang na dari Bulukumba. Dari Ukraina. Siapa? Shevchenko? Messi itu dulu. Ada gosipna ini nah, ada gosipna. Itu beng Messi dulu waktuna habis cedera. Iya. Kan sudahnya itu sempat ji lagi main. Sempat ji main. Sudah itu, anu, di. Ada liat ki di Patung Massa. Di Patung Massa. Messi main. Namanya Pao Pao. Iya, pergi ke Pao-Pao. Baru Messi, ya. Diliat ki Ronaldo. Lari mi. Ternyata Ronaldo di Nenek Opu i. Nenek Opu i. Bawa ki 14 buah. Bawa ki 14 buah.